Tu-in ah pawlpi in ah kum khat khit kum khat in ah hih bangin pawi i bawlnate ah Topa Jesu i zehtan hun, Topa Jesu gimthuakna hun a bei ding hi ta a, Topa Jesu a kimat nading hun a tungkuan ta hi. Tu-in ah nipi kal siangtho tung ta a, zing ciangin ah zong Holy Thursday ci-in ah siangtho ni li ni hi-in ah Topa Jesu a kimat nading hun a tung hi ta hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i sim Lai Siangtho hi Mate a lian 26 a neu 14 pan 25 sungah Topa Jesu a kilehhekna thu a nasem ama i a nungzui ahi Judas Iskariot in a lehhekna thu i sim kha in ah i mu hi. Tua in ah bang phawksak nuam hiam cih leh, hih Lai Siangtho sim ciangin ah Judas Iskariot in zong Topa Jesu nungzui mah hi-in ah Topa Jesu pen it mahmah hi. Ahi zongin ah bang zetna om hiam cih leh amah in ah hih tengah sum kem ahih manin ah sum zong deih pianin hih kuate tawh a kimu hiam cih leh Judas Iskariot in siampi liante kiangah a pai tak ciangin ah keimah in note khut sungah Topa Jesu ka siapa hong ap leng bangzah hong pia ding na hi uh hiam ci-in ah sum na kikham hi, sum met bawl hi. Tua ahih manin ah dangka san 30 pia ding a cih ciangin ah tua pan kipan Topa Jesu pen bangci bangin ah zuak sim ding ci-in ah ngaihsun in ah amaute khut sungah ap ding ci-in ah hong hanciam hi. Hih Lai Siangtho siamte in ah khiatna et ciangin ah Judas Iskariot in ah Topa Jesu pen a sih takpi ding a deih hi lo hi ci hi. Ahi zongin ah amah sum bawl siam ahih manin Topa Jesu a huate kiang va ap leh huate kiang pan a hih siampi liante kiang pan a man sum ngah ding. Sum a ngah khit ciang Topa Jesu pen vanglian in ah a man zo veve lo ding ahih ciangin ah hih siampi liante a sum sak nuam in ah tua bangin ah nasem ahi hi ci-in ah kigel hi. Ahi zongin ah Topa Jesu lam pan et ciangin ah a siapa a lehhekpa hi mawk ahih manin a mawhna pen bangin ah tan lian hiam cih leh hih mipa piang kei leh hoih zaw lai hi ci-in ah gen hi. Tua in ah eite in ah tenkhansa i lak theih nading in ah khat veivei ciangin ah Pasian thu i upnate ah mawhna pen i khen theih loh hun tam mahmah hi. Gentehna in ah Khristian hi napi in ah dawi thoihna khawng Pasian in deih maw deih lo, bum leh pak ding, ahih kei leh thetlan aulan a pai pak ding, tuate ei pawl a ki-ap kik ding cih bang i ngaihsutnate pen bang tawh kibang hiam cih leh hih Judas Iskariot i a siapa a zuak sim tawh kibang hi. Tua ahih manin ah i Topa Jesu pen i zuak sim hun zong om ding hi. Khat veivei ciangin ah na i sep ciangin ah kumpi nasepna zongin ah ahih kei leh NGO a tuamtuam nasepna ciangin ah kua pawl na hiam ci-in form phih nadingte ah zong zakhan nading i deihna tawh i pawlpi man i gen ngam lohna hun zong om thei ding. Ahih kei leh midangte i zahtak manin ah thu i nget ngam loh hun, pa tawh pa piak ngam loh hun cih bang a om ding a, tua pen Judas Iskariot mah bangin ah Topa Jesu i lehhekna khat hong hi thei ding hi cih zong hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin hih bangah i lehheknate pen a hi pak a thu in ah ngaihsun lehang Judas Iskariot i ngaihsutna zong mawhna hi lo ding, a siapa la si tuan lo ding ahih manin a man sum ngah ding ci-in ah a met deihna hi. Tua ahih manin ah hih sum met deih pakpakna ah tawh mi zuau namtui ci-in ah tu hun ah mite in ah zuau khem pak in sum ngah pak in ah zuau namtui mite lah buaisak lo lo a hiang lah sum ngah pak ding cih bang ngaihsutna a nei zong tampi kiom thei in ah tua banga zuau namtui zat ziauziaunate zong Judas Iskariot tawh kibang hi cih tuni Lai Siangtho in phawksak hi. Tua ahih manin eite khat ciat in ah ngaihsun in ah tuni in ah ka nuntaknate ah Judas Iskariot in ah Topa Jesu pen sum dangka san 30 tawh zuak hi. Ken bang tawh zuak kha ka hiam cih ngaihsun in ah tua Topa Jesu i zuak khakna a om leh tuate panin ah kisik kik in ah amah zuak nawn loin amah i nungzui taktak i zawh nangin hanciam in ah i uppa i muanpa tungah teci pang ngamin tua tawh ama nungzui suah nangin hanciam ni. Tua bang i zawh nang kisam thupate Missa biakpiakna sungah lunglut takin ngen khawm ni.